Ka long shisha kaei kaei kaba ngim lah ban mutdur bad pyrkhat ïa ka jinglong lane ka jingtrei kam jong ka MECL. Kaei kaba pynlong ïa ka MECL lane ïa kane ka tnat ïa kaba dei peit na ka bynta ka tnat bording. Tang khyndiat ngi lah ban ïohi ïa ka jinghap slap hapoh ka jylla Meghalaya. Khamtam ha ki thaiñ West Khasi Hills, ngam tip ha kiwei ki jaka ka long kumno, hynrei haba ngi ïohi lane ngi phai mynta ha West Khasi Hills, ka long shisha kaba ngim lah ban pdiang bad mutdur ba kumno tang khyndiat hap u slap, tang shiteng kynta hap u slap, da u slap uba rit ïa kaba ngim lah ban mutdur bad pyrkhat. Hynrei la dum tliaw ka West Khasi Hills hi baroh kawei. Ngam tip ha kiwei ki jaka ka long kumno, hynrei ha West ngi ïohi naduh ka por 7 baje namar ka jinghap slap tang malu mala. Hynrei ngi la ïohi pat de sa ïa ka light ka la lip noh ha ki man la ki shnong hapoh West Khasi Hills. Ngam tip ha ki jaka jong phi kiba dei ha East Khasi Hills bad ha kiwei kiwei ki jaka kumno ki pyndonkam light ha kine ki sngi kiba mynta. Ba bun na pdeng ki paidbah, nga ngeit skhem ha kine ki juk kiba mynta ki shet jingshet, ki pyndonkam da ka light, ki pule kot, ne kiwei kiwei ki kam ki ju pyndonkam da ki light. Hynrei kaba sngew lyngngoh ka long ka jinglong hangne ha ka jylla Meghalaya. Lada jur u slap ruh, tang katto katne hap u slap la duh light. Lada ka tyrkhong palat ka suiñ bneng ruh la hap ban pynduh ïa ka light. Kaei kaba pynlong ïa kane ka sorkar kaba leh ïa kane? Ïoh lehse dei ka jingsynjor ka jingtrei kam ka tnat MECL lane dei ka jingsynjor jong sorkar? Ngeit skhem ki paidbah ki lah ban comment lane ki lah ban share ïa kane ka video sha ki paralok ki nongshong shnong jong ka West Khasi Hills. Balei ka long kumne? Comment hato ha ka jaka jong phi ka duh light ne em kumba duh light mynta hangne ha West Khasi Hills. Bad ngi sngewdon bok ngi lah ban ong lyngba ka jingstad jong kiba shna ïa ki bol light, mynta ki la shna da ki emergency, ki lah ban pyndonkam tang da kaba shu ïohi byrngut byrnget ban shu bam ja lane ban shu thoh kot pule kot malu mala. Hynrei kiba shet jingshet ha ka ding kin long shisha kiba duh nong bad khamtam kito ki bym don wat ïa ki shawla ruh ha ki ïing ki sem jong ki lane ka ding kaba ki ju sliw. Ïoh lehse ka jingduh nong ka jong ki kam dei kaba kai namar ka ja ka jingtah jong ki ka lah ban ih khapot lane ih tang shiteng. Te kumta kaei kaba phi don ban ong halor kane ka jingleh jong kane ka tnat MECL, phi lah ban comment hapoh comment section.